Iha nasib cinta nahu labo nggomi ke, Mela e. Bune si judul film re, badai di awal bahagia, cinta nahu labo nggomi ke. Nggomi ampo de ku weha kawei, na wa'ur mai weha lalo ba keluarga walimu. Doro dembi nahu wa'ur lao sara'a. Sisa mori nahu ke, Mela e, tinggal 100 mba'a walipu. Pas ncengga ku labo nggomi re, mori nahu ke di sakali jama'a pu, saciri walipu nawa nahu ke, bada ne'e ku made lalo rau mpa. Mori ku ampo de na ncuri, na wa'ur mbuja lalo. Papi e, cinta mada ke sedalam lautan seluas samudra. Pala ando loa ku kabune ni, tikan eke ba keluarga. Wa'ura badeku, wa'ura badeku nahu, kaneo mpoa na ade nahu samporo dou doho re. Mela e, pai ka bade nahu nggomi ma supu Extra Joss re, wati mungkin nahu ke nika ku labo nggomi, ma'alum nami ma mone ke sura mbei ba dou siwe pa. Ma kundu kampoiku, ncara nahu atau wati? Papi e, nuntu si ita re wati ncaramu. Wati ncara romo ku nahu ari e, hampa ba iha nasibku. Angi selatan si ma ngaha kente ari e, nggomi si ma wa'ur lao mbora, ede ku ma tani ade nahu re fiki wea re. Kalembo ade ni, Papi, ando loa ku kabune ba mada. Sementara ake ba kente angi selatan re, maru pohu wa'u pu lingga pohu ni, pede lingi ade ta di mada. Aina kampa'a-mpa'a kaim nahu nggomi re, nahu wa'ur lao mpoi mbe'e ba nika labo nggomi re. Ku ita, Papi e. Wati mpa'a-mpa'a kai ku ita. Pala ndede romo kenyataan na, Papi e. Kenyataan romo na ari iha nahu. Interogasi ba dou nahu di kantor desa sama labo au kombi. Pokoknya ari e, tampu'u pata ku nggomi, memadu kasih labo nggomi re hancur keliling nahu. E Mela e, au ium nggomi re? Kombi ma ngganta ku ni. Ma hengge ku ro? Wati, Papi e. Ba bau ku lohi kaim ta aka akan ndede? Jangan-jangan nggomi ke hanu. Ain sampe hanu kaimu. Masa dou ma kalai ma hanu, nahu di ma tanggu hanu ro? Mela ari e. Kombi ake eda angi ndai ma terakhir dan seterusnya, ndai wati du loa eda angi ari e, kalembo ade. Nahu rau di ma kalembo ade ari e, ti du wara di ma ou kai papi ku, ede ru daripada mai ke ba masalah ndai dua. Mada ke, Papi e, ti ne'e ku si do'o labo ita, ti du ne'e ku ncengga labo ita, na taho pu labo ita si. Mbali wali ku di uma ka, Papi e, ncoki mpa di iu. Aina ringu. Nahu labo nggomi ke offside. Kone ka wa'a rai nggomi di wuba ra doro ari e, ngge'e pa wa'u moke ba dou zaman ake ke. Kade'e nggahi nahu ke. Batu pu nggahi keluargam ka, wa'u si ra nggori supu Extra Joss nggomi re, mbali pu lao rahim, ain mbali labo nahu. Nahu ke mori ku di sakali jama'a pu ari e. Dahu ade nahu re, mbali si nggomi labo nahu ari e, ma ricu janda mu, ma'alum saciri pu nawa nahu ke wati ore na. Pai loa tamba nawa re, lao ra lala lao. Bata kacoa lo'i tenggor weli ku di lenani. Kahai mori, kombi ake akibat rai mpa aka nderu ncau na re, pai na ntangga ese re wati japa iha ndake na nasib ambina. Salama lao mu nggomi, Mela ari e, nahu di ma tio mboda siwe ma kalai.